Dal 2007 incà ons a Urtijëi la Butëiga dl Mond. Tlo vëniel pità uni sort de prodoc che ne vën nia da n marcià cumandà dai putënc, afarisć che mëuj ora zënza remiscion i pueresc. Per ejëmpl coche l cajo cuncret dla Filipines, ulache l marcià dl zucher sfrutea i pueri paures. O per ejëmpl l marcià dl cacao, ulache la gran multinaziuneles va suvënz contra i dërc di mutons pur de arjonjer si fins economics. Y chësc ie zeche che fej dassënn mel, y chësta gran multinaziuneles tira mé de giaté chësta materia prima a n priesc drët bon, y perchël vëniel dassënn adurvà mutons. Nosta ciculates, chëles ie einfach fates cun ciculata che vën paieda a n priesc rëidl, ajache l ie ti ultimi ani tumà l priesc dla faves de cacao dl mez. N grum de paures, de pitli paures, lajù tl'Africa, ne se vëij nia plu de bela de lauré si ciamps, ie nia plu boni de mantenì na familia, y perchël ons ënghe chësc gran flus de migrazion, ajache l ie chësc problem che te ies nia plu bon de mantenì na familia cun chël che tu lëures y te davanies. Sustenì n marcià rëidl ie plu che mé vënder prodoc dl terzo mond. Dovia iel vijions tleres n cont de co fé, acioche la persones che à na cundizion de vita plu sfadiëusa posse nce struturé si atività produtiva a na maniera plu sistematica. Dut cie che ie marcià rëidl basa sun 10 Prinzipien, che va da chël che on bele audì sun mutons che lëura y nscila, ma l va ënghe sëuraldut tl cunsië la jënt, tl judé la jënt, roba che da nëus se sa, logisch, che ëi posse se mëter adum te urganisazions sindacheles, oder che ti vën judà, nsenià co manejé i scioldi, sce ëi à giatà n tot de scioldi de plu che i autri, perchël muessi ënghe se sparanië vel' scioldo, ajache sce n ann ti toma ora dut cie che i à sentà, pona ai na pitla reserve, co che n dij. Dlongia l aiut ala persones sparpaniedes ora per l mond cëla l marcià rëidl nce de judé a livel regiunel y naziunel. La ngiustizies y dantaldut la dificulteies soziales ne n'ie nia mé zeche da udëi sëura nosc cunfins ora. Nëus on la roba de Terre Libere, Terre Libere che l ie stat n preve che à metù su, don Luigi Ciotti, che ie stat bon de druché tres tl parlamënt na lege che dà la puscibltà de tò i terac cunfischei ala mafia per ti i dé da lauré a associazions sciche jëuni che ruva ora de perjon oder jëuni che ova problems cun l alcol oder droga, nscila. Y nëus ulon sustenì chësc per judé ënghe a livel naziunel che n posse propi se tré l viver dëniamënter lauran te si ncësa. La va sambën de cunscidré nce la pusciblteies de produzion liedes al raion ulache la jënt viv. Dlongia la produzion de roba da maië cëlen perchël nce de sustenì l ram dl artejanat. Cun chël che chëi che viv te luesc ulache l crësc puech prova a se tré l viver. L paralelism cun la situazion te Gherdëina dan cënc de ani ie tler dan i uedli. Tla bibliotech a Santa Cristina iel da puech unì metù a jì n gusté rëidl. Do mëssa iel truepa persones unides adalerch per sté n cumpania y per sustenì la ulentà de fé n mond plu giust. Ncuei ti pitons n bon café cun vel' dëuciaria che la culaburadëures s'à fat cun l zucher dla butëiga o cun la cuces, cun i prodoc mefun che on te butëiga iel unì fat dëuciaries, y chëstes pitons ncuei pra l café o pra n soft de guaranà, chi che uel nia l café po bever n soft. Dlongia l aspet etich ti dà l marcià rëidl mpurtanza ala sanità. La versura y verdura che giapon n massa pitedes sun mëisa ie suvënz dalonc da n ideal de agricultura biologica. Ie vëije mé per ejëmpl pra la bananes che chëles che nëus cumpron cumerzialisedes te na butëiga dala versura, chëles vën suvënz sprizedes dassënn, da sëura ju passi cun de gran fliegri y lascia ju l tuesse, che la jënt che ie sotite muessa dlutì chësc tuesse, y nëus che maion la bananes l maion ënghe pea. La se trata de judé a muever zeche, acioche sëura dut l mond vëniel a se l dé cundizions de lëur che va a pèr cun la denità dla persona. L'ëiles vën, mé per dì, mo al didancuei te truepa nazions al mond adurvedes coche forza de lëur a bon marcià. Nëus sustenion come Butëiga dl Mond i proiec cun l'ëiles, acioche ëiles posse mantenì la families, per i mutons, per ti auzé l livel d'autostima che tl terzo mond ie suvënz mo nia dat. Propi ajache do na tel atività plëina d'ideal ne n'ie nia la gran putënza dl mond dl retlam, vala de sensibilisé la jënt a mudé l pont d'ududa n cont de cie cumpré ite. Ie é udù che la jënt a Santa Cristina y te Sëlva stënta n pue a jì a Urtijëi te butëiga a cumpré ite, ajache la ie n pue scunduda, nia massa te n bel post. Nscila me ie unida l'idea de unì ënghe itevier a se mustré, chël ie dassënn mpurtant che la jënt cunësc chisc prodoc y po speron sambën che i va ënghe ora te butëiga a se cumpré zeche canche i adrova. La va tlo de mudé n pue l pensier de basa dl cumpré ite capitalistich. Dal cumpré ite truep a cumpré ite manco, ma perchël zeche de majera cualità. Canche vede a cumpré ite po vëiji magari chisc carelli plëns de roba che me mpënsi: ma ie pa de bujën de tan de roba che adurvon nia propi unbedingt? Magari cumpré l'ega, no? Nëus on tan de bona ega tlo, po vëijes che i compra bozes ntieres de plastica d'ega, y pënse sce n pudëssa datrai lascé demez cërta roba y chëi scioldi investì n cumpré n bon uele, cumpré magari de bona farina o de riji bio. L se trata nia de messëi sparanië, l se trata magari de spusté i scioldi che on a desposizion sun roba plu de cualità y plu essenziela, plu sun generi di prima necessità, che ie einfach de bona cualità. Mé per dì, tla cosmetica: nosc corp se merita de unì tratà cun prodoc che ne sibe nia mé derivazions chimiches de sustanzes a priesc bas. For plu persones cëla de cialé sun cie che la tol per se lavé ju o che se strica su per la pel. Nosta cosmetica, chëla à dut laite uelesc naturei, y chël ie dassënn mpurtant, ajache te passa 90 percënt dla cosmetica che vën fata al mond iel dlonch laite chisc derivati dal petrolio, che n dij, y chëi mien un che i fej bon, ma ntant chisc stropa nosta pel, chëla à pitli bujes, la Poren, y sce nëus meton su zeche che à laite chisc derivati dal petrolio, po stropi chisc bujes y chël ie la gauja che ne pudon nia plu suë ora duc nosc tuesc da nosta pel. Chëst ann ie unì declarà l ann dl guant. Stlaves dl mond dla moda, che muessa se renuvé for inò per vënder, sons usei a viver do n prinzip de adrova y smaca. Ma datrai ie manco de plu. Sce n pënsa do che l vën smacà 40 chili de guant per persona te Südtirol al ann. Ulessan nëus einfach n pue sensibilisé la jënt de cumpré n pue plu dinrer y cialé de cuncé inò la roba, cialé de adurvé roba vedla, magari chëi second hand shop oder coche i jëuni fej pa bel datrai, chëi cër marcëi de baraté l guant, y nia jì te chësta gran butëighes ulache te giates na maglietta da cumpré per 5 euro. Sce tu pënses, te giates na maglietta da cumpré per 5 euro, po pënsa ma cie che ie dovia, po possa nia n laurant giaté paià n priesc rëidl. N à pu udù lavia tl Bangladesh, ulache chësta gran fabrica ie tumeda nsëuralauter, te ce cundizions che chësta jënt lëura. Sce nëus son boni de paië n drë priesc, sibe per la materia prima, per l bambesc, che nce per la jënt che lëura, po costa la roba n pue de plu, ma n possa la adurvé scialdi plu giut, y chësc ie zeche che sta dassënn a cuer. Sambën iel do na tel atività dantaldut l lëur suvënz invisibl de trueps ulenteres. Persones che dà ca si tëmp liede ajache muec dala speranza che n mond plu valif sibe puscibl. Y sce l ie massa tert o no, chël depënd dala ulentà de uniun. Danter duc i servijes soziei che vën pitei te nosta valeda ie l Maië sun rodes n aiut drët prijà dala persones de tëmp. Uni di passa ulenteres da porta a porta de chëi che se stënta a jì ora de cësa. Y chësc per ti pité n cëif ciaut. Ma dovia iel mo n servisc scialdi plu sot, che raida ntëur uni debujën dla persona. L servisc d'assistënza a cësa ie, pudon dì nscila che nëus jon dala persona a cësa y cialon ce debujëns ala pa. L ie persones che à debujën de giapé la marënda, l ie persones che à debujën de giapé na cura dl corp, pona iel ënghe suvënz iel nce nscila che chëi de cësa che cëla lessù, i parënc, nscila chëi che sta lessù, chël mpëni ie nce n gran mpëni, à debujën de sustëni, à debujën d'aiut, chël uel dì che datrai nce ëi unì a cësa, che ti tol ju pona magari n dut l domesdì, n chël domesdì cëlen pona cie che la persona adrova. Simon ie un de chëi ulenteres che se cruzia de ti purté la marënda. La va de cialé che uniun giape l sie, tenian cont de alergies y malaties de chëi de tëmp. Da nëus iela nscila che nëus on na gran fertuna te Gherdëina, che on 30 volonteres che porta ora la marëndes. Per chisc volonteres iel segur n gran mpëni, nce se tò for dl'aurela, però ie rate che l vën nce scialdi zeruch. Ëi giapa nce, la persona ti sà bel, i po cunté zeche, i ti conta la nuviteies dla valeda, y chël ie einfach, chël cuntat ie ganz mpurtant. Cun si auto ti porta Simon la marënda a chëi che sta mé per dì dalonc dal zënter y n'à perchël nia la puscibltà de jì a cumpré ite. Coche mé per dì Giuani Hofer da la Crëusc, tosc 102 ani. Bon di, bera Giuani. Bon di. Co vala pa? Bona. Sci. Ie vëije, da snait, in gamba. Sci. Vala pa? L ie nscila na ucajion per se giamië n trëi paroles. L cuntat soziel, l nia sfanté dl raport uman, ie mo plu mpurtant che l maië nstës. Pu da giaté zeche de bon laite ca. Giaté zeche de bon laite ca. Oh, bales, pulënta y Gemüse. Ca? Da una pert n'iel nia mé da pensé la marënda diret ca te cësa, ma ënghe, che ie ganz mpurtant, ie che uni di pona iel zachei che vën te cësa, i vëij ënghe la persona. Ma pona i vëij magari sce la ti va bën, i possa ti cunté zeche, y ënghe per persones che n'ie nia plu bones de jì ora de cësa o che n'ie nia plu bones de se cujiné, l ie ënghe suvënz nscila che chëi belau dut l di ne vëij deguni ora che chësta persones che vën te cësa a purté. Sci. Adio, assudëi, sarà bën. Adio. La jënt sta for plu gën a cësa. Jì te n spedel, che l vënie, sta plu gën. Pa plu gën posses sté a cësa, la jënt te porta da maië, vën a cialé, po i sta giut pea, chël vën for plu puech. Y propi te mumënc ulache i finanziamënc vën for plu taiei y ulache l ie perchël debujën de persones che se mët a despusizion per debant. Ie son pra Sustëni ala vita, y pona sons laora ala sede, l ie, dijon, l Gebäude laora, ulache ie l soziel, y po fovel sun mëisa tel brochure che i chier volonteres ca per purté la marënda. Y pensà che l fossa bën drët per mé, che son n pension y é dl'aurela, y pona fé zeche per i autri, l tëmp, sà for bel, giapes plu che des, giapes plu zeruch. L Maië sun rodes nes gëura i uedli y nes fej rënder cont che la roda raida, che n di o l auter arons ënghe nëus debujën de zachei che nes juda a fé la cosses che sën nes vën mo dant coche na rutina da uni di.